Dins li pas di Romans, seguissèm un percors en país rodanenc au rescòntre de la pèira monumentala. Dins la segonda partida de la seria documentari Pèira romana en país rodanenc, anam en Aurenja, dins l'oèst Vauclusa. Aquela vila, vesina de Ròse, a un teatre antic que a conservat son mur de scèna dominat per una estatua imperiala. L'edifici data dau premier siècle après Jèsus-Crist e vuei encara fai viure l'art dramatic emé li Corregias d'Aurenja dau meme biais que lis espectacles teatraus e musicaus dins l'Antiquitat. I aviá pas besonh d'anar dins lo temple per faire lo culte de l'emperaire. Se fasiá aquí sur la scèna. I aviá un pichòt autar e se fasiá de sacrificis davant l'estatua de l'emperaire. Lo temple e la scèna, es parier, es un lieu sacrat. Alors aquí es una estatua reconstituida per çò que an trobat de tròç. Tot aquò èra tombat desempuei fòrça longtemps, mai lis arqueològs an retrobat, an remontat una estatua. Segon lis especialistas, sariá pas l'estatua d'Auguste vertadierament, sariá puslèu l'estatua de Marc Aurèle, un emperaire dau siècle segond, que l'an reconegut a la cuirassa. E i a una mena de gorgòna, tot aquò, una mena de grifon, que Auguste auriá pas poscut portar aquel ornament. Aquela granda muralha èra fòrça adornada e i aviá li tres òrdres d'arquitectura. I aviá tres pòrtas. I aviá au mitan la pòrta reiala e i aviá de cada costat doas pòrtas, li valvae hospitales, qu'èra de pòrtas minoras, valent a dire li eròis rintravan per la pòrta reiala e li personatges segondaris rintravan per li pòrtas de costat. Lis actors portavan de mascas, la persona, coma se ditz, e se reconeissiá lo personatge segon sa persona. Dins li comèdias, i aviá sempre un vièlh, i aviá sempre un joven òme que reveniá d'una fèsta, e i aviá sempre un esclau qu'èra un pauc empegat, e aquò fai sempre rire, per la comèdia. La tragèdia veniá de l'Antiquitat grèca, puslèu, e pièi i aviá tanben la pantomima. I aviá lo mime, alors aquí i aviá ges besonh de paraulas, per çò que i aviá la musica, e pièi i aviá li gèstes, e subretot lo masca, que donava lo ròtle tengut per l'actor. Vaquí la pantomima, la pantomima la podián jogar de gents que coneisson pas ben lo latin, parlavan pas. Fau èstre bon comedian, faire de gèstes, pas mai. I aviá fòrça musica. Se pensa que la musica representava 70% de l'espectacle e i aviá 30% de parlar. En seguissent aquela idèia, fau ben veire que l'espectacle de l'Antiquitat èra mai pròche de l'operà que dau teatre modèrne, per l'encausa d'aqueli partidas de musica. Fau que sigue un riche decòr, e lo monde divin, la lumiera, la lumiera, la color, e lo monde di dieus, eh? E subretot, quora i aviá li vèus, e aquò donava una lutz daurada que davalava sus lo teatre, la color d'òr evòca lo monde divin, lo monde que es en fòra de la corrupcion. I aviá aquí la granda idèia de venir au teatre e venir dins un monde un pauc subruman. Aquel edifici en pèira renasquèt au siècle 19 e beneficia despièi d'una politica de preservacion. Actualament, lo monument es en fasa de restauracion per evitar de degradacions mai importantas. Autre temps, lo teatre d'Aurenja fasiá l'objècte d'un culte especific e presentava de pèças de tota mena entre moviment e musica. La particularitat d'aqueste luòc unenc es lo manten d'una tradicion de l'espectacle, emé lo festenau d'art liric, li Corregias d'Aurenja, conegut dins lo monde tot. Son lo rebat de representacions romanas que se debanèron aicí dins un meme èime conviviau e d'interès comun. Quora li gents venon veire d'espectacles i Corregias d'Aurenja, que se debana donc aquí au Teatre Antic, fau saupre que son assetats sus la pèira, son pas assetats dins un sèti ben confortable coma pòu èstre lo cas a l'Opèra d'Avinhon, de Marsilha o de Montpelhièr, son assetats sus la pèira, e donc venon emé si coissins, venon pas li damas en ròba dau ser, li mossurs venon pas en costum emé si bèlas cauçaduras brilhantas, non, venon per s'assetar dins lo teatre antic, donc i a vertadierament un estil de Corregias d'Aurenja. En mai d'aquò, per li gents que trabalhan aquí e per li cantaires, es pas un festenau coma un autre, non, bòrd que siam dins un luòc antic, a mai de 2000 ans, que fau traitar emé respècte, que fau pas assajar de dominar, bòrd qu'es pas possible. Donc fau faire avec, fau faire amé li complexitats dau luòc, dau temps qu'a passat, de çò que li Romans an previst, e subretot fau assajar de pas escondre lo teatre dins li decòrs que fasèm. Fau n'aprofichar, fau se ne'n servir, e subretot lo fau mostrar, ben mostrar, e fau faire emé un luòc magic. Pense que li gents que venon veire un espectacle au Corregias venon siegue per veire lo luòc que coneisson pas, que fai quand même enveja de venir s'assetar aquí dins lo teatre antic d'Orenja, e lis autris venon per li Corregias. Pense tanben que li gents venon per aprofichar de l'acostic remirable dau luòc. Quora siás assetat aquí au mitan de 8300 personas, que l'espectacle vai començar, que tot lo monde s'arrèsta de blagar e que esperan l'intrada en scèna dau cap d'orquèstra, es un moment formidable que dura gaire, belèu solament una minuta, una minuta 30, mai toti lis uelhs regardan en bas, toti lis aurelhas cèrcan lo bruch, mai n'i a plus ges, e es un pauc quauquarren de formidable. Au mitan dau siècle XIX, coma èra un teatre roman, li gents de l'epòca, li gents de la comuna, li gents dau ministèri an decidat de faire li fèstas romanas, coma se debanava dau temps di Romans, amé de jòcs amé de bèstias, amé tanben de teatre, amé tanben de cant, de musica, de corsa. E es un pauc coma aquò que l'idèia de crear un festenau d'opèra venguèt, e es coma aquò qu'en 1869, la promiera edicion fuguèt donada en sovenir di jòcs romans. Es coma aquò que l'idèia de ne'n faire encara un festenau d'art, qu'èra important tanben dins la tradicion romana, venguèt, e es coma aquò que fuguèt creat li Corregias. Faire li Corregias aquí, dins un teatre roman, es un eiritatge e la tradicion, e donc lo teatre a tota sa plaça, ben segur, per li Corregias. Una plaça, donc, istorica, una plaça evidentament acostica, emé un luòc magic, e segur una plaça, coma dire, decòr per li gents que i venon, bòrd que faire d'opèra e de musica au teatre antic d'Orenja es pas coma li faire dins un autre endrech. Li gents son un pauc diferents, l'ambient es diferent, e li cantaires que venon sabon que lo luòc pòu chanjar d'un jorn a l'autre. Se i a pro o mai de vent, de mistrau que bofa, se i a agut de plòu, per exemple, l'acostic vai chanjar. Faire un decòr sus lo pontin dau teatre antic d'Orenja, es quauquarren que còsta car. Alòr fau trobar d'idèias, fau trobar d'adaptacions au decòr e fau tanben assajar d'utilizar lo luòc coma es. Es per aquò, per exemple, que de mai en mai fasèm de videoprojeccions sus lo mur dau teatre. Verai que fau bastir un decòr a la talha dau teatre antic e segur que còsta car. Donc, après li vidèos, coma l'ai dit, fau assajar de bastir un decòr que siegue, coma dire, d'una soleta pèça, bòrd qu'es pas possible de lo pendolar dins la teulissa, es pas possible, e fau bastir un decòr a la talha dau teatre. Mai çò que li Romans avián pas previst èra de faire intrar un decòr immens aquí sus lo pontin. Alòr, de còps que i a, fau faire intrar lo decòr en pichon tròç, en pichon mossèu, e tota nòstra chorma tecnica de machinistas lo vai montar dirèctament sus lo pontin. Donc fasèm venir de gruas, fasèm venir tot un molon de materiaus de construccion per faire la montada di decòrs aquí sus lo pontin. Dins l'Antiquitat, lo teatre d'Aurenja aviá li mèmi foncions que lo de Veison emé sis espectacles dramatics. Se a Veison es un festenau de dança que perpetua lis usatges romans dau teatre, en Aurenja, la musica lirica definís una identitat autra, mai tanben populara. Dins un teatre antic, l'eiretatge roman se traduís per de festenaus qu'acampan tant li locaus que li toristas dins un meme luòc cargat d'istòria. Lo sentiment d'aparténer, pendent una serada, a una meme religion qu'es la musica lirica, nos remanda a una epòca luenchenca onte la populacion se retrobava a l'entorn de la scèna. Li gradins onte nos assetam pòrtan li pas de nòstis avis. Venir dins lo teatre antic d'Aurenja nos rementa nòsta umilitat fàcia a la grandor, au pes, a la resisténcia d'un monument bimillenari. Aquí, en Aurenja, lo teatre de la vida se jòga dins sa dimension dramatica e tragica davant lis uelhs dau monde. A la recèrca de l'emocion e dau plaser dins una comunion particulara coma i a 2000 ans.